Mu namma lea Ole Andreas Olsen. Riegádan Guovdageainnus ja bajásšaddan dáppe badjegeahčen. Ja mun háliidan muitalastit dan iežan čuoigan álggu, mo dat álggii. Mun šadden buorre čuoigi ja dieđusge maŋimuš vuiten duoid dáid. Muhto álggii dás ovtta mánoheahpe-eahkeda giettis. Mus lávii láhttu dakko birra, gos mun lávejin mánoheahpen čuoigat. Ja de iđistii olmmoš maŋábealde, dat lei čuoigi. Ja čuoiggai maŋis dohko viesu lusa ja de moai álggiime dieđusge hupmat čuoigama birra ja dat lohká, don buorre čuoigat, muhto ii leat dat teknihkka riekta. Muhto sis skitrening, doppe leat instruktørat ja boađe dohko áddánit gieddái nuppi beaivvi. Son ordne dal. Na juo, ja mus ii dieđusge dat langrenn nugo lohket. Muhto mun mannen iežan ednos luoikkahit langrenn-sabehiid. Ja ledje dieđusge oalle guhkes rávisolbmo sabehat, mun ledjen 12 jagi dalle. Na de mun goittot dohko. Ja mun dan oainnán ja dat earát gal čuiget. Nugo mun čuoiggan, in dat mun lokte sabeha maŋábeale. Earáin dat gal lei hui badjin dat sabet go čuige. Dat bođii mu lusa ja dat álggii oahpahit. Na mun čuoiggan dan iežan málle nu. Eai dat sabehat loktan goassege. Ja dat čájehii mo dat galggai. De han gal maŋimuš logai: Ii du gal ábut oahpahit. Dus ii šatta čuoigi goassege. Don čuoiggat juste dego jompá. Na de mun gal dieđusge skurdnjagin ja vulgen ruoktot. Muhto in dat mun dieđusge das vuollánan, mun fortsetten čuoigat ja nuppi jagi mun dal ožžon albma sabehiid. Ja vuosttaš gilvu čuoigat mis, dat lei dat maid gohčodit, go dat álge Suomas boahtit čuoigit. Ja de Guovdageainnu skuvlla vuostá. Ja dat sin dan klássas mas mun ledjen, 13 jagi, dat sis ii lean oktage čuoigi ja de okta oahpaheaddji, dat oaččui mu de čuoigat. Ja manai nu bures ahte mun vuiten dan 13-jahkásaš klássa. Ja dat gal dan rájes dieđusge čuigen konkuránssaid ja reisiimet miehtá čuoigat ja de mun šadden 16 jagi. Ja dalle lei lohpi čuoigat klubbmesterskapas 10 kilomehtera. Na mun gal dieđusge dasa mielde, muhto dat lei maid, dat lei issoras buorre čuoigat. Ja čuoiggai minuhta mu ovdal ja lei Báktevári bajás, oalle stuorra luohkká bajás. Ja mun dan oidnen, muhto gal lahka lei dan Bákteváris ja sii gal lagabui. Ja ii lean šat guhkki dan olbmái go moai passeriime vuosttaš 5 kilomehtera. Ja de gasku Báktevári mun joksen ja de mun huiken: Løype! Na dieđusge dat gal manai eret, muhto čuoiggai vel maŋis goit nala, muhto go de mun gehččen, na dál ii oidno šat. Mun jurddašin, na juoga šattai go. Muhto de mun boađán mollii, na dat lei doppe bealkime daid mat dal arranšerejit dan čuoigama, lohká, dat lei nuorra ja lei heitot go dakkár heittot løypas čuiget, dat billistit iežas teknihka. Na mun in máššan, de mun čierastin dohko dan lusa ja logan: Mo dat manai? Na ii dat fas sáhte čuoigat, dat lei nu heitot dat løypa. Ja mun logan: Na makkár dat lei oaidnit dan jompá sealggi go jávkkai badjel diekko Báktevári? Ja de dat jorgalii sabehiid skuvlla guvlui, čierastii vulos ja ii boahtán čuoigat šat dan rájes goassege. Na dalle lei stuorra aktivitehta njuiket Guovdageainnus. Dat ledje hui olugat mat njuikejit. Ja de ledje goit mu ránnjá ja ledje moadde eará mat oste njuikensabehiid. Ja dat ii lean dieđus njuiken nu olu ja mii barggaimet slakteriijas. Dat lei leamaš mis bakkenis njuikeme ja lei guokte vahku njuiken doppe ja dat gal lohká: Na dál odne son gal vuolgá Sandliai njuiket. Na de mun dieđusge ruoktot ja sabehiid ja dat lohke dat lea doppe badjin. Ja mun čuoččun vuollin ja vuorddán. Na, ii boađe. Ja mun ain čuorvvun, juogo boahtá, juo dál dat gal, dat lea sabeha alde, dál dat boahtá. Mun vurden vel 5 minuhta, ledjen juo vuolgán vázzit sabehiiguin bajás. De lohke, dál dat lea dille. Na mun in oaidnán olbmá go ii dieđusge bastit kula. Dat lei gilgga alde. Nu ahte dieđe mo lea šaddan go dat. Dat dieđusge preassa bođii sabehii, dat biegga doalvvui nu. Dat bođii gilgga ala go de kula ala gahčai. Ja dat bođii fiera vulos, sabehat gal besse, muhto dat eai guoskan, muhtumin boahtá oaivi vulos, muhtumin juolgi. Ja dan maŋimuš 10 mehtera čierastii čoavjji alde. Muhto ain rabas dalle čalmmit. Ja go bisánii čierasteames, na gal čerggii munnje: Vuoi biro go gosii ma lean galmma. Ja dat čolbohtas ja okta dain mii lei eambbo njuiken, dat vuvddii sabehiiddis ja logai son lei njuiken maŋimuš geardde. Na mun álggán dan muitalit, dan háve go mun 3 miilla vuiten kretsmesterskapas Skoganváris 72. Ja mun ožžon juste dan siivvu, mas mun dihten ovdal ahte mun in goassege dáhpen. Dat gohčoduvvo cuoŋun, dego skareføre. Ja de ožžon startnummira minuhta maŋŋil olbmá mii lei Guovdageainnus vuoitán beannot miilla guokte vahku ovdal. Mun ožžon das nama dieđusge, lei Kjell Johnsen. Ja dan minuhta beale ovddabealde starttii dat 3 miilla favorihtta. Dat lei seamma searvi, gos galggai Nordvågen čuoigi. Na mun jurddašin, ja dat mii historjái gullá, mus nogai vuoiddas. No, bázii mehtera bealli maŋŋesabehis. Maŋábeale sabeha. Dat bođii gal juo veahkehit gal vuoidat. Ja mun jurddašin ahte na maid mun dagan. Mun bijan gal fártta nu. Mun geahččalan juksat dan Kjell Johnsena. Ja dat de mu doalvu dieđusge dan meare fárttain, mun dal soaittán vuoitit vaikko heile dan čuoigama. Ja manai nu ahte dat lei 5 kilomehtera løypa, guđa geardde birra. Ja mun oidnen ovtta mano ahte mun lahkonan hui jođánit ja ovdal go moai jorgaleimme nuppi rundii de mun juksen. Ja dieđusge mun oidnen dat, dat ii lean gal nohka fárta. Na de mun meaddel. Muhto ii báhcán. Veahá go mun vuosteluohkás buoridin dat báhcá 10 mehtera ja jus mus unnu fárta dat juksá fas. Ja nie moai čuoiggaime dan nuppi rundde. Ja bođiime seamma dakko guhkes vuosteluohkái. Muhto mun jurddašin dál mun čierastan ovddalii. Mun beasan vuođus dan luohká vuolgit. Ja de go mun de geahčestin maŋás, de lei juo báhcán 100 mehtera. Ja de dieđusge mun de in unnidan gal fártta. Mun dollen dan seamma fártta, de álggii oidnot diet maŋimuš runddes dat storfavorihtta. Ja lei mu olmmái Ole Eriksen čuožžumin doppe gasku dan láhtu. Čuorvu várut, dat lei olmmái doadján sabeha. Ja de mun veahá gal dan maŋimuš 2 kilomehtera unnidin fártta. Ja go mun bohten mollii, dat ledje militearat, mat dat ledje das dego tidtakerin, dego. Ja lohká don vuoittát overlegent. Ja dat Martinsen ja Johnsen bođiiga, gapša gal lohká: Dál don áidna go soai vuoiddaiga sabeha dutnje. Dan soai eaba livčče galgan dahkat. Muhto gal logaiga eaba dan beaivvi soai livčče gal vuoitán goassege vaikko livččii man láhkai. Ja diet lea dieđusge nu go mun doaivvun. Dan ii dáidde oktage guovdageaidnulaš dahkan, verken ovdal iige maŋŋil.